Make the peace of the Lord dey with all of una. We don bring the readings of today Holy Mass come your side. Opening prayer. Papa God, rub me your Holy Spirit oil. Make as I dey read your forever word, im go enter my whole body and change me well. Give me the blessing. Make I fit be your faithful pikin wey believe your word. And make I shine like light for people wey dey inside darkness. I dey ask you this one through Christ our Lord. Amen. Make we relax now, so we go hear the word of God for today. Today, na Tuesday, November 25, 2025, Tuesday of the 34th week for Ordinary Time. First reading. Reading wey come from the book of Prophet Daniel. Daniel come talk to the king, Nebuchadnezzar, say, "O king, for your dream, you see one big statue wey tall well well, wey shine, sotey e dey blind eye. The thing fine, but e scary. The head of the statue na pure gold. The chest and arms na silver. The belle and thighs na bronze. The legs na iron, and the feet na half iron, half clay tile. As you dey look the statue, one stone suddenly come out from mountain, nobody touch am, to cut am, and the stone hit the statue for im feet, wey be iron and clay, scatter am into pieces. The iron, clay, bronze, silver, and gold all break finish, turn to small dust like chaff wey dem dey blow for farm, where dem dey thrash grain. Wind just carry everything go, no trace remain. But that stone wey hit the statue come turn to one big mountain wey cover the whole world." Daniel continue, "Na so your dream be, O king. Now, make I tell you the meaning. You, O king, na the biggest of all kings. Baba God of heaven don give you power, strength, and glory. Everything, people, wild animal, and birds, Baba God don hand over to you. You be the head of gold. After you, another kingdom go rise, but e no go strong reach your own. Then another kingdom go come, the bronze one, and e go rule the whole earth. After that, one fourth kingdom go show, strong like iron. E go break and scatter all the other kingdoms. Just like iron dey crush anything wey e touch. The feet and toes wey you see, wey be half iron, half clay, mean say the kingdom go divide. Part go strong like iron. Part go weak like clay. Dem go try join body through marriage and alliance, but e no go hold because iron and clay no dey mix. But during the time of those kings, the Baba God of heaven go start one kingdom wey nobody fit destroy or hand over to another people. That kingdom go break scatter all the other kingdoms, and e go stand forever. Na wetin the stone wey come out from mountain without hand mean. The stone wey crush the iron, bronze, silver, gold, and clay. The Almighty don show you wetin go happen for the future. The dream true, and the meaning sure well well." The word of the Lord. Responsorial Psalm. The response na: "Make una give God glory and praise am forever." All the things wey Baba God create, make una bless the Lord. Make una praise and lift am high forever. Make una give am glory and praise am forever. All you angels of the Lord, make una bless the Lord. Make una praise and lift am high forever. Make una give God glory and praise am forever. You heavens above, make una bless the Lord. Make una praise and lift am high forever. Make una give God glory and praise am forever. All the waters wey dey above heaven, make una bless the Lord. Make una praise and lift am high forever. Make una give God glory and praise am forever. All you hosts and servants of the Lord, make una bless the Lord. Make una praise and lift am high forever. Make una give God glory and praise am forever. Alleluia, alleluia. Make you dey faithful until death, and I go give you the crown of life. Alleluia, alleluia. Gospel reading. Reading from the Holy Gospel wey Saint Luke write. Some people dey talk about how the temple fine, decorated with expensive stones and offerings. Jesus talk say, all this wey you dey see, one day go come when no stone go remain on top another. Everything go fall down. Dem come ask am, Teacher, when this thing go happen? Wetin go be sign say all this wahala dey near? Time say, make una no dey deceived. Plenty people go come claim say dem me, say na me be the one, and na now e dey happen. No follow dem. When you hear of war and confusion, no fear. Na so e suppose start, but na no mean say end don reach. Then e continue say, nation go rise against nation, king go rise against kingdom. Plenty strong earthquake, hunger and sickness go dey everywhere. Plenty strange and awful things go appear from sky. The Gospel of the Lord. Reflection. My brothers and sisters, this gospel dey remind us say life no go dey easy. Even this temple, wey be place wey suppose holy, go one day fall. Jesus dey show us that even the things wey seem strong and permanent fit disappear. E dey also warn us about false teachers, people wey go come claim say dem get power, or dem na the Messiah. Jesus talk say make we no follow dem, because dem go deceive plenty people. We dey see wahala everywhere, wars, sickness, disasters, even strange things wey dey confuse people. But Jesus dey tell us today, no fear, all these things na part of Baba God plan. Life go hard sometimes, but we fit still hold faith. The lesson na, that wahala full ground, keep your eyes for Jesus. Make we no dey scared of people wey mislead. Faithful heart will see Baba God protection and guidance. Even when things dey fall apart, life fit shake, but Jesus na our rock. We go survive when we trust him, because he dey above all. Make we pray. Papa God, help me no dey fear when wahala dey come. Give me sense to recognize false teachings and people wey dey mislead. Strengthen my faith so I go dey stand firm no matter the storm. Guide me through every confusion and trouble, and help me trust say you dey control everything. Make my heart dey calm for you, and my life dey reflect your peace. This we pray through Christ our Lord. Amen. Thank una wey hear today Holy Mass reading. Make una go in peace, love Baba God and serve am well. Remember to subscribe and share am give your family and friends. Make dem too collect Baba God blessing.